Пешнигорт посадісь Зубоввезлӧн семья кӧть кытшӧм удж бердӧ кутчисьӧ дружнӧя. Талун быдӧнныс пуксисӧ пызан сайӧ керны пельняннез. Кинкӧ быгрӧтчӧ, кинкӧ лякӧ. Удж донзис нельки медучӧт нылок Полиналӧ, кӧдалӧн быгрӧтчан увтісь петӧны ни бытшӧм кӧрышшез. Всю работу мы делаем сообща. Всю работу по дому. В огороде работа у нас. Огород у нас большой, сад, цветы. Все детишки нам помогают. Велӧтны удж дорӧ пиэзӧс колӧ учӧт кадсянь и ас пример вылын, торйӧтчӧ воспитаниеын опытӧн айыс. Медбы челядь олісӧ дружнӧя, радейтісӧ да отсалісӧ ӧтамӧдлӧ. Приучаю к сплоченности, к дружбе, чтобы старались, уважали семью. И челядёккезлӧн эм удж дынӧ радейтӧм. Отсалӧны ай-мамлӧ и керкуын, и карчйӧрын. Я помогаю прибираться, стряпать пирожки, пельмени, и посуду мыть, заправлять кровати. Люблю летом играть, помогаю сорняки убирать, сажать. А эшӧ Зубоввезлӧн семья радейтӧ участвуйтны быдкодь мероприятиеэзын да вермасьӧммезын. Нія не дзир асьнысӧ мыччалӧны, но и сетӧны пример, кыдз позьӧ быдлаын ештыны. С семьей мы участвовали, конкурс называется «Лучшая многодетная семья». Выигрывали в районных конкурсах, дальше шли, в краевых участвовали. На конкурсе мы друг другу в любви признаемся, хвалим, все-таки себя представляем. Да, ну и как-то и детям чтобы интересно было, чтобы не сидеть на диване просто так, сложа ногу на ногу, и смотреть телевизор там. Все-таки, ну, ради детей. Ольга Ивановна да Василий Егорович быдтӧны нёль бытшӧм талантливӧй пиэзӧс. Школаын велӧтчӧ кытчӧдз Наташа. Сія отличница, но ештӧ не дзир велӧтчыны, но и быд ладорсянь зорӧтны таланттэз. Я еще люблю петь. Я езжу в разные города и занимаю там призовые места. Еще я хожу в музыкальную школу, где играю на аккордеоне, занимаюсь вокалом, хожу в хор. И недавно я еще занялась театром. Не етшажык таланттэз и учӧтжык челядёккезлӧн. Кинкӧ бытшӧма рисуйтӧ, кинкӧ сьылӧ да йӧктӧ. Ульяна радейтӧ лыддьӧтны кывбуррез. Разноцветными мелками мы сюрприз рисуем маме. Приоткрою вам секрет, будет это наш портрет. Том гозъя ӧтлаын 17 год. Кӧр ӧтлаасьӧмась, абу думайтӧмась, мый аркмас эта ыжда семья. Но именно пиэз керисӧ нійӧ шудаэзӧн. Счастье для меня, конечно, как для мамы, это чтобы были детишки здоровыми, самое главное. Чтобы жить без друг друга не могли. Были всегда такой дружной, сплоченной семьей. Вы счастливая мама? Да, очень-очень счастливая. Даже боюсь сглазить. Шуда инькалӧн бокас пыр эм жӧниклӧн крепыт пельпон. Сія быд лун кылӧ радейтӧмын сьӧлӧмсянь признаннёэз да адззӧ пиэзлісь шыньсерӧммез. И спасибо тебе за то, что ты нам подарила эту прекрасную жизнь. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.